¿Ha go geꞌe ga xahnate Ramón? Ga Ramón Ramírez. Hö, go geke, dar Ramón Ramírez. ¿Togo di mpöhmepya? Hadi, di johya di mpöhwi. Nthu ar Lisa Do̱ni, ne di mpe̱ka gwa kar hnini. Pe̱tsꞌa nꞌar hoga tso̱ho̱. Jamödi, Ndeni. Lisa Ndeni. ¿Har ꞌñu? Hinꞌö, Lisa Do̱ni. Hinge Ndeni. Hö, Dede. Gi lengu ri ñini. Ge te ga Ndeni. Nuna ri hñö, di engö gi pe̱tsꞌi 23 nje̱ya. Ne nuna ri ñini, ge gi tso̱hwi. Jamödi, xa hoga jöꞌi. Hö, di pe̱tsꞌi ya je̱yaꞌu̱. Xahnate, nubya ¿gi ne gi nu ar ngu nsa̱di, wa gi ne gi nu ha ma gi kohi? Ha gi puni, di ne ga enö. Yo gi tu ri nzaki. Di ne ga eska ra ngu nsa̱di. Ge ri xi, xi di ne xiñho. Di enga xi pe̱tsꞌi hoge do pa da ma̱xki. Ar döta ngu nsa̱di, di ne ga pökö ha xi ma xi tsa da ñö ya bötsi. Hö, xa döta. Ne di pe̱tsꞌi xingu ya bötsi, xi hñuxa thuhu. Pödi, nunar ngu döte, hinga ꞌraꞌyo, pe di handi di za̱. Pödi ne, hingi pödi ar ꞌbe̱wda. Neka ne hindi pöka ne. Xiñho, xi da ma̱xkagi nuꞌmu̱ gi xikagi tengu ya ngu ntꞌuti. Di johya ga o̱tꞌe, xahnate, ¿ga me? ¿Te gi pe̱hu̱ tobe hingi öhu̱? Di xuwe ya nda̱xi he. Xudi xudi, gi nanju̱ ꞌbe̱tho da za̱ da 6. Nubya xahnate, ko njötsa xi de ntꞌotꞌi. Otro ꞌyo ya bötsi, hanja mahyoni, hamꞌu̱ ga tsa̱hu̱, ne te di tse̱nga ar pa. ¿Ha gi o̱de? Hö, ¿ne nuꞌu̱ ngensa tha̱ di tsꞌe̱di? Hö, ngensa tha̱ di ntsꞌe̱di. Xiñho. Ne nuya bötsi, ꞌratmu̱ xi mexa thuhni. Hinꞌö, ꞌbu̱ nꞌandi ꞌbu̱ xor ñꞌowi. Nꞌa ngu nꞌa ya thuhni pe̱tsꞌa nꞌa ya ntꞌuti, ha ku̱ ya mfixtꞌoho, ya mfixhe̱mi, ya nsatꞌotꞌi. Ne ꞌbu̱ nꞌandi, nꞌa ya zuwe. Xiñho, nuna nxi tsinu̱, xta da mpe̱da. Hö, tada.